Hei, de mbana Ruma e. Hama. Iyo, Dae. Hama e. Iyo. Lao weli jap es kelapa ka e, de mango wo'o ku e. Dae, ndai ke ando du wara piti ta. Au ku ne'e weli kai? Lao landap ake Hama e, maip lao rongko labo es kelapa, ringa. Hama. Iyo, Dae. Au ku maim lao tangki mpoana? Wunga lampa kandende, Dae, wara dou ma rahon si mesin de, de mai mada re mbei ni. Hama e, di au kaim tangki na re? Di tau dei tangki Honda ni. Hama e, be co'i mesin na? Mbei mpoa ba mada, Dae, dou da wara ka. Irae. Halo? Halo? Loha? Loha? Halo? Mpoi pulsan ke ni. Hama? O Hama? Iyo, Dae. Lao weli jap pulsa e. Cai, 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 jasto ini. Ta be ku lirin la Hama weli pulsa kanden, kamanae. Cai, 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 ja doho nahu ja ni. Kauk lao weli pulsan, mai ntanda TV ku. Babau si ke, wara TV di uma ndain ka, na mai ntanda TV di uma dou ku, na kamaja romo ku nahu. Tiwara, tiwara, tiwara TV e. Komperi eka. Ando ku TV ka, tantonga. Aina kiha nahu. Nggomi ke tohi e, kone TV da wa'um weli mu. TV sabune ipi si, sakali po'om sia re ma raka lalo pa TV re ni. Sekalian weli lalo parabolan de, aina weli TV mpoana. Da ntau ram HP re weli japa HP ni, moderen kanari ku. Cai, cai, cai ja ni. Irae. De make. Ruma e. Mbei ja piti Ruma, sakampi. Ruma e, mbei ja piti sakampi Ruma. Ruma e. Babu ja piti sakampi Ruma. Ruma, babu piti Ruma.